Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Нарт-делкән Петербургск экономикин форум инвестормудт, Әрәсән регионмудын элчнрт, һазадын орна орлцачнрт Хальмг Таңһчин арһ медүлв. Цөөкн өдрмүдин йовудт ик компаньсла болн мана орн-нутгин субъектмудла кесг бооца тогтагдв. Дәкәд болхла, Ростуризмин стендәс кесг инвестормуд, турбизнесин элчнр мана таңһчин тускар медҗ авв. Ик Буурл поселкд олн әмтн амрлһна цаган давулдг «Бумба» парк тосхгдҗана гиҗ Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерствин барин церглт зәңглҗәнә. Ода көдә һазрт бәәрн улсин седвәр җирһлд тохрулсн ке парк тосхгдхмн. Олн әмтн амрдг бәәрниг Ик Буурла әмтн давсн җил онлайн кевәр дууһан өгч, балһснд сән таал тогталһна төсвәр шүүҗ авсмн. Зураһар эн объект һаха сарин 1 шин күртл эдлврт орхмн. Таңһчин бичкдүдин эмчин цутхлңгин көдләчнриг Эмчин өдрлә йөрәв. Элстин администрацин элчнр эмчнрт, эмчин сувчнрт болн санитармудт кеҗәх көдлмшин өөдән үнлҗ ханлт өргв. Эднә келсәр, ямаран чигн цагт эмчин көдлмш олн әмтн тевчдг, өөдән үнлдг керг гиҗ тоолгдна. Хальмгин эмчнр эн цага шинҗлтин, эмнлһнә эв-арһс бүрдәҗ олзлна. Өвәрц мелчлһ кенә, кесг миңһн үйин наста бичкдүдин эрүл-менд харлҗ йовна. Бурхн Багшин Алтн Сүмд Тэло Тулку Ринпоче Хальмгин Шаҗн ламин ширәд сууһад 30 җил болсн өөн темдглгдв. Шаҗн лам США-д хальмг өрк-бүлд төрсмн. 4-тә настадан эк-эцктән гелң болнав гиҗ зәңглсмн. 13 җил Индьд шар шаҗна номиг Төвдин гүн медрлтә багшин һардврт дассмн. 80-гч җилмүдин чилгчәр сүмд ном дасчасн кемд алдр Дилова багшин хүвлһәр гиҗ батлгдсмн. 1991-гч җил Тэло Тулку Ринпоче түрүн болҗ Хальмгур 14-гч Далай лам бахрлҗах ирсн кемд давҗ ирсмн. 1992-гч җил Хальмг Таңһчин буддистнрин конференц деер Хальмгин Шаҗн ламин цол авсмн. Өрүн эртәс авн хурлын гелңгүд Шаҗн ламд эрүл-менд дурдҗ ном умшв. 14 часла цуг ирсн әмтн эн өөнд нерәдсн онц авъяст орлцҗ чадҗана. Хальмг әмтнә Шаҗн ламд нерәдҗ өргсн цуг мөргүл мана тевчңгү седкл болн эрүл-менд дурдҗах темдг болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчд һос, буршмг уйдг производств эклҗәнә. Региона цутхлңгин көрңгин йилһсн льготн займар предприять көдлмшән эклв. Шин эдл-ушиг Хальмгин әмтн эн зунар үнлҗ чадҗана. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ямаран чигн му цагин бәәдл олзлҗ бийдән тус күргдг авъяс мана орн-нутгин келн улсин заңд бәәнә. Өдгә цагт экономикин халхар тогтсн бәәдл олн улст кергән эклх цагт хүврв. Тиим нег күн гиҗ Анатолий Настыновиг зааҗ болҗана. 8 җил һос уйҗ көдлҗ йовсн күн ода эврә һос уйдг цех секлһнә көдлмш эклв. Кесг җилдән санандан бәрҗ йовсн ухаһан җирһлд тохрулҗ, эврә һазртан булһар һос уйх производств эклх кергиг Хальмгин һардврин дөңгәр күцәв. Региона делгрлтин көрңгд авсн 8 сай арслң мөңгнә займар көдлх бәәрнән ясч, оборудовань болн кергтә тоотс хулдҗ авв. Өдгә цагт таңһчин болн орн-нутгин һардвр арһлачнрла хәрлцә тогтаҗана. Эн бәәдл Әрәсән экономикиг шин сән чинртә девсңд күргхмн гиҗ компанин генеральный директор Ачир Насунов келв. Ода предприять көдлмшән эклҗәнә. Өдгә цагт цехт долан күн көдлҗәнә. Эврә магазиһән арһлачнр мөчн сарла секхмн. Өдр болһн 200 һос, буршмг кех зура бәәнә. Предприять залу болн күүкд улсин һос, башмгуд, дорвас, түңгрцгүд, бүсмүд болн талдан чигн булһар кегдлмүд һарһхмн. Иргчдән олнд медгддг маркетплейсла бооца тогтаҗ, Әрәсәһәр хулд кех зура бәәнә. Давсн җил Хальмгин арһлачнр льготн займар 230 сай арслң мөңг олзлсмн. Эврә арһлачнртан дөң болҗ Хальмгин делгрлтин көрң күргҗәх дөңгәр икдүлҗәнә. Эн бәәдл олзлҗ эврә кергән эклҗ болхмн. Аҗин Светлана, Басхан Айна, Кажндбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Бурхн Багшин Алтн Сүмд хальмг кел даслһна курс эклв. Кичәлмүд 2 сардан басң, бембә, нарн өдрмүдт давхмн. Энүнә ашар долан сән гисн сурһульчнр шүүҗ авгдхмн, эдн үнтә белгүдәр ачлгдхмн. Хальмг кел даслһна кичәлмүдиг Цутхлң хурл дөрвдәд давулҗана. Ковид тарсн цагас авн эн түрүн курс болҗана. Эн саамд 150 күн бийән бичүлв. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд Яндекс лицей академь чиләсн сурһульчнрт сертификат бәрүлҗ өггдв. Эн җил лицейиг программирования медрлин эклцәр 20 болн промышленн программирования медрлин эклцәр зурһан күн төгсәв. Давсн 4 җилмүдин эргцд сурһулин төсвд дөрвн сурһулин площадкс көдлв. Тавн өөдән медрлтә багшнр көдлв. Давсн җилмүдин йовудт лицейиг 100 сурһульчнр төгсәв. Эднәс 53 сәәнәр сурдг болн тавн йилһән сән сурһульчнр төгсәв. Сурһульчнриг болн багшнриг таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев йөрәв. Давсн җил эн сурһулин халхар дәкәд нег площадк Элстин политехническ лицейд немгдв. Энүнә ул деер сурһулин заведень болн талдан хотл балһсна сурһулин учрежденьсин сурһульчнр сурцхана. Багшнрин келсәр, эн сурһульд орхин төлә эсвин болн логическ даалһвр күцәх кергтә болҗана. Керг-үүлдврин йовудт сурһульчнр сурһуль төгсәсн сертификат авв. Негдгч курс төгсәсн сурһульчнр болхла хойрдгч курст орв. Эднәс кесгнь иргчдән эврә җирһлән дасчах медрлә залһх саната. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.